ହେଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ ମା ସମଲେଇଙ୍କର କୃପାରୁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ, ଖୁସିରେ ଥିବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଚୁଟି ଯାକର ସବୁ ଝଡ଼ି ଝଡ଼ି ଗଲା କିନି ବଲେ ମୁଇଁ ବିରକ୍ତି ହେଇକରି କାଟି ପକେଇଛେଁ। ଯେତେ ଟିକେ ହଉ କି ଯାହା ହଉ, ଆଉ ମୋର୍ ଚୁଟି କଟା ଦେଖଲେ ଆପଣମାନେ ହସ୍ବେ, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଲେ ସଫା କଲା ପରେ ଭଲ୍ ହେସି। ଆଉ ତେଲ୍ ତୁଲା ଲାଗିଥିସି କିନି ଏତ୍କି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶେ। ଆଉ ମୋର୍ ଚୁଟିଟା ଇହାଦେ ମୁଇଁ ସବୁ କାଟି ପକେଇଛେଁ। ଆଉ ଷ୍ଟେପ୍ କଟ୍ କାଟିଥିଲି, ମୁଇଁ ଭିଡିଓ କରି ନାଇଁ ପାରଲି। ଆଉ ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ବି ସୋର୍ ନାଇଁ କଲି, ଆଉ ପରେ କାଟି ସାରିଲା ପରେ ନି ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ମନେ କରିଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହେଇଥିଲା। ତ ମତେ ଯେନ୍ ତଲକେ ଟିକେ ଲମି ଯାଇଥିସି କିନି, ମତେ ବିଲକୁଲ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ତ ସେଟାକେ ବି ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଛେଁ। ମତେ ଟିକେ ସାଇଜ୍ ହେଇଥିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ରଖଲେ ହେଲେ କାଁ କରମି, ପୁରା ତ ଚୁଟି ସବୁ ଝଡ଼ି ଝୁଡ଼ା କରି ଲାଣ୍ଡି ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ମୁଡ଼ଟା ଯେ ଧୁଇଲେ କିନି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେବା। ଆଜି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କାଟିଛେଁ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶେ। ଏଟା ଧୁଇ ସାରିଲା ପରେ ତାର ସୁନ୍ଦର ଦିଶସି, କାହେଲେ କି ଏପଟ ସେପଟ ହେଇକରି ଥିସି କିନି ବଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ କାଁ କର୍ମା, ସବୁ ତ ଝଡ଼ଲାନ, ଆଉ ମାସେ 15 ଦିନ କି ସବୁ ଯାକର ଚୁଟି ଯାକର ଇନୁ ସବୁ ଉଡ଼ି ଯିବା ହେନ୍ତା ମତେ ଲାଗୁଛେ। ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ନିଜେ ନିଜେ ଯେନ୍ତା ଜାନଲି କାଟି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଟିକେ ଥିଲେ କାହାସେ ସୁବିଧା ବି, ଯେନ୍କେ ଗଲେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପାନିଆ ବଜେଇ ଦେଲେ ସଇଲା, କ୍ଲିପ୍ଟେ ଲଗେଇ ଦେଲେ। ଆଉ ଅଧିକା ଥିଲେ କିନି ତାର ଅଧିକା ଟିକେ କେୟାର ନେବାର କଥା। ତ ଅଧିକା ଥିଲେ କେୟାର ନେଇ ନାଇଁ ହୁଏ, ସବୁ ଯାକ ଝଡ଼ି ଯିବା। ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ କାଟି କାଟିକରି କମ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏଥିରେ ଆରାମସେ ଯେନ୍ଟା ଲଗାବାର କଥା ଲଗେଇ ପାରମି। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସବୁ ଯାକ ଚୁଟି ନୁ ଝଡ଼ି ଝଡ଼ି ଗଲାନ। ଆଉ କାଁ କର୍ମା, ସେଥିଲାଗି ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲା। ଆଉ ମୁଇଁ କେନ୍ତି କାଟଲି ଯେ କିନି, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖେ ସେୟାର କରିଥିତି, ବିଲକୁଲ ବି ମନେ ନାଇଁ କଲି। ତ ଇହାଦେ ଚୁଟି ଛୋଟ ଛୋଟ ଅଛି ଆର୍ କାଟି ନାଇଁ ହୁଏ। ନେକ୍ସଟ ଯେବେ ମୁଇଁ କାଟିମି, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖେ ସେୟାର କରିମି। ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଷ୍ଟେପ୍ କଟ୍ରେ କାଣା ଟିକେ ଷ୍ଟେପ୍ ହେଇକି ତଲକେ ଯେନ୍ ଟିକେ ଲମ୍ବା ରହିସି ନେ, ମତେ ଏଟା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ସେ ଲମ୍ବାକେ ବି ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଛେଁ। ମୋର୍ ଚୁଟି କାଟବାକେ ବ୍ୟୁଟି ପାର୍ଲର ଯିବାକେ ନା ପଡ଼େ, ମୁଇଁ ନିଜେ ନିଜେ ମୋର୍ କାଟି ଦେସି। କାଁ ହେଲା ଯେ ବ୍ୟୁଟି ପାର୍ଲର 100-150 ଦେଇଯିମି? ତ ମତେ ମୋରଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ମୁଇଁ କାଟଲେ, ହେନ୍ତା ତ କାଟୁଛନ୍। ଆଉ କେନ୍ତା ହେଇଛି ଜରୁର କମେଣ୍ଟ କରି ବତାବେ। ମୁଇଁ ଚୁଟି ଯେଭେ କିନି ସଫା କରମି, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖେ ସେୟାର କରମି କେନ୍ତା ହେଇଛି। ଆର୍ କୁରକୁଟିଟା କିନି ମୋରଟା ବଲେ ଭଲ୍ ନା ଲାଗେ ହେତେ କୁରକୁଟି ଲାଗି। ଆଉ କୁରକୁଟି ଚୁଟିଟା କାଁ କରିମି, ମୋରଟା ବି ଯେନ୍ତା ନିଜରଟା ବି ସେନ୍ତା, ଷ୍ଟେପ୍ ବିଲକୁଲ ବି ଛାଡ଼ ଛାଡ଼ ନାଇଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କେନ୍ତା ଷ୍ଟେପ୍ ଏନ୍ତା ଥାକ୍ ଥାକ୍ ହେଇକରି ପଡୁଛେ। ତ ମୁଇଁ ନେକ୍ସଟ ଯେବେ କଲେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖେ ସେୟାର କରମି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଉପମା ଅଛି, ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ କେ। ଆଉ ମାୟା ଆଡ଼େ କେନ୍ତା ଅନେଇଛେ ମିଟୁ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ଗୁଡ଼ାରୁ ରହିକରି କେନ୍ତା କରି ନଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର୍ ମାୟାଟା କିନି ବହୁତ ଫେଭରେଟ୍ ପୁରା। ମାୟା ବୋଇଲେ ସେ ଆର୍ କେହନି ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଖା। ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଭିତରେ ତାର୍ ଫେଭରେଟ୍ ହଉଛେ ମାୟା ଆମର୍ ମିଟୁର। ତ କେନ୍ତା କରି ନେଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ଗୁଡ଼ା ବାହାରେ ରଖିଦେଇଛୁ ଯେ କିନି, ସେଟା ପୁରା ନେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେ, ହେଲେ ନେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। କାଁ କରବା, ବଡ଼୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ଯିବା କାଁ? ହେଲେ ତାର ସ୍ପେସ୍ ତ କମ୍ ଅଛେ, ମାୟାଟା ଅଧିକା ଅଛେ, ତ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା କେହନି ଜିନିଷ୍ ସେ ନାଇଁ ଖା, ମାୟା ଯଦି ହେଇଛେ କିନି, ଆଉ କେହନି ଜିନିଷ୍ ତାହାକେ ଦରକାର ନାଇଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତି ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ କଣା କରି କେନ୍ତା ନେଇ ଚାଲିଛେ, କେତେ କୋସିସ୍ କରିଛେ ସେ ଦେଖୁନ୍, ଭାଲ୍ ପଲେଇ ଆସବା କାଁ ମାୟାଟା ଏପଟୁ ବୋଲି। ତ ସେ କେହନି ଜିନିଷ୍ ନା ଖାଇବାର୍ କିନି ବଲେ ତାହାକେ କିନି ଆମେ ମାୟା ନାଇଁ ଦଉଁ, ହେଟା ସବୁ ଖାଇବା ବୋଲିକରି। ଆଉ ସେ ଯେନ୍ତି ହେଲେ କଣା କୁଣି କରିକରି ନେଇଗଲାନ ଟିକେ ଟିକେ। କେତେ ମଜା କରିଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ପୁରା କିନି ଘରର୍ ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ଛୁଆ ବାଗି ଲାଗୁଛେ। ତାର୍ ଆକ୍ଟିଭିଟିଜ୍ ଗୁଡ଼ାକ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ବହୁତ ମଜା କରୁଛେ। ଆଉ ସେନ୍ତି ବି ସେ ଛେଲା ଛେଲାକେ ନେଇଗଲାନ, ଗୁଡ଼ାରୁ ବାହାରେ ଅଛେ, ତାର୍ ପଞ୍ଜୁରୀରୁ ହେଲେ ବି ନେଇଯାଉଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ମଜା କରୁଛେ ଆର୍ କେତେ ପୁରା ରାଗ୍ ହେଇଯାଉଛେ, ଯେନ୍ତା କଲେ ସେନ୍ତା କରୁଛେ, କାନ୍ଦଲେ ଫେର୍ କାନ୍ଦୁଛେ। ତ ସେ ଭିଡିଓ କଲା ବେଲକେ ପୁରା ଚୁପ୍ ରହିଯାଉଛେ, ମତେ କାଣା କରୁଛନ୍, ଲାଇଟ୍ ପକଉଛନ୍ ଏଟା ବୋଲିକରି କିନି ପୁରା ଚୁପ୍ ରହିଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କି ସେ ବାହାରୁ ନେଇକି ଖାଇ ଦଉଛେ, କେତେ ମଜା କରୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର୍ ଫେଭରେଟ୍ ବୋଇଲେ କିନି ଇ ମାୟା, ଅଲଗା ଜିନିଷ୍ ଆଉ ତାର୍ ବେଶୀ କେନ୍ଟା ବି ଏତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ, ମାୟା ଯେତ୍କି ତାକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ନେକ୍ସଟ ଡେର ଭିଡିଓ ଏଟା। ଆଉ ଛାୟା ଉପରେ କିନି ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡା ଟିକେ ହେଇଯାଇଥିସି, ତ ମଇଲା ମଇଲି ଟିକେ ହେଇଯାଇଥିସି ବଲେ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ଏଟା ମୁଇଁ କାଢ଼ି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଏଟା ବଣ୍ଢେଇ ଦଉଛେଁ, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ବଣ୍ଢେଇ ସାରିଲା ପରେ ରଖିଦେମି ଏଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ନାଇଁ କରେଁ ବୋଲି ପୁରା ମେଣ୍ଟାଲି ପ୍ରିପେୟାର ହେଇଥିଲିନ, କିନ୍ତୁ ଦେଖଲି ଯେ ସେ ଭିଡିଓ କଲା, ମୋର୍ ସେ ଭିଡିଓରେ କିନି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କମେଣ୍ଟ ଆସଲା ଯେ ଦିଦି, ଭିଡିଓକେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କର ବୋଲିକରି। ତ ସେମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ, ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ପୁରା ଦେଖିଛନ୍ ଆଉ ମୋର୍ କଥାଟା ବୁଝି ପାରିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ କିନି ବଡ଼ ବଡ଼ ବି ଦୁଇ ଚାରି ଜଣ ମତେ ମନା କଲେ, ତ ଏତ୍କି ପରିଶ୍ରମ କରି ଏତ୍କି ଦୂରକେ ଭିଡିଓ କରୁଛୁ, ଆଉ ଇହାଦେ କାଁ ହେଲା ଯେ ବନ୍ଦ କରିଦେବୁ ବୋଇଲେ। ତ ବଡ଼ମାନଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ସବୁବେଲେ ସାନମାନଙ୍କର ଉପରେ ଥିସି। ତ ଯେହେତୁ ସେମାନେ କହୁଛନ୍ କିଛି ଗୁଟେ ଥିବା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଉ ନା ବନ୍ଦ କରେନ ବୋଇଲି। ଆଉ କାଁ କର୍ମି, ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଲା ବେଲେ କିନି ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡର ସାଉଣ୍ଡ ବି ଶୁଭୁଥିବା, ଆଉ କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯିବେ, ଏନ୍ତା କେତେବେଲେ ଗାଡ଼ିର ସାଉଣ୍ଡ ଆସୁଥିବା, କେତେବେଲେ ମିଟୁ ରଡ଼ୁଛେ, କେତେବେଲେ କିଏ ଆସିଯାଉଛେ, ତ ଆଉ କେନ୍କେ ଯିମି ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି? ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଟିକେ ଆପଣମାନେ ଇଗ୍ନୋର କରିବେ। ଆଉ କିନି ଆପଣମାନଙ୍କର ଏନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ପଢ଼ିକରି କିନି ନିଜର ମନ୍ ବି ପୁରା ଖୁସି ହେସି। ଆଉ କେନ୍ ଜିନିଷଟେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କରେଁ ବୋଲି ଭାବିଥିସିନ, କିନ୍ତୁ କିନି କମେଣ୍ଟ ପଢ଼ଲା ପରେ କିନି ମତେ ସେଟା କରବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ସି। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଭିଡିଓକେ ଫାଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖିଛନ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ଜାଣା ବି କହିଛେଁ, ଯାହା ବି କହିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିକରି ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି କହିପାରମି, ତ ମୋର୍ ଭାଷା ନେନ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁରାପୁରି ଦିଲ୍ ସେ ଥେଙ୍କ୍ୟୁ। କିଛି କହେବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ପାଖେ ଏନ୍ତି ୱାର୍ଡ଼ସ୍ ବି ନାଇଁନ। ତ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ସପୋର୍ଟ କରୁଥାଉନ୍, ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ପାଏବାର୍ ଦଉଥାଉନ୍, ଆଉ ମୋର୍ କଥାକେ ଏନ୍ତା ବୁଝୁଥାଉନ୍। ତ ଆଉ କାଣା କହେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ? ଆଉ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କରନୁ କିଛି ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ତ ମୁଇଁ ବି କେତେ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଜାନି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି କାଁ ହେସି, ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ସବୁ କିଛି ଜାନି ହେସି। କେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ଯଦି ନାଇଁ ଶିଖିଥିବ କିନି, ଅଲଗା ମାନଙ୍କରନୁ ଶିଖି ହେସି। ତ ଆପଣମାନେ ବି କିଛି କିଛି ଟିକେ ମୋର୍ନୁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଥିବେ, ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କନୁ ମୁଇଁ କାଣା ଅଧିକା କାଁ, ତ ଆପଣମାନେ ତ ବତାବାର୍ ଲାଗି ଅଛନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ସପୋର୍ଟ, ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଆଗ୍କେ ବି ଦଉଥାଉନ୍। ତ କାଁ କର୍ମି, ଗୁଟେ ବର୍ଷ ପୁରା ହେଇଗଲାନ, ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ସିନା ପୁରିଗଲେନ, ହେଲେ ୱାଚ୍ ଟାଇମ୍ ନା ପୁରବାର୍ ତାଲ୍, ତ ମତେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ବି କିନି ବହୁତ ଖରାପ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ କରବାର୍ ଲାଗି କେତେ ପରିଶ୍ରମ ପଡ଼ୁଛେ, ଯେନ୍ମାନେ କରୁଛନ୍ ସେମାନେ ହିଁ ଜାନିପାରବେ। ତ ସେତ୍କି ବେଲ୍କେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କି ଦେଖ୍ଲା ବେଲ୍କେ ବହୁତ ଖରାପ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ନାଇଁ କରେନ, କାଇଁ ଅଯଥାଟାକେ କର୍ମି, କେହି ତ ପସନ୍ଦ ନା କରବାର୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି, ଆଉ ନା କରେ ବୋଲିକରି କିନି ନିଜର୍ ମନ୍କେ ବୁଝେଇ ଦେସି। ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ କିନି ଯେହେତୁ ଏତ୍କି କଲିନ, ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଥା ନାଇଁ ହେଲେ, ଭଟର୍ ଭଟର୍ ନାଇଁ ହେଲେ କାଣା ମୋର୍ ମନ୍ ହେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କାଁ? ତ ଫେର୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରସିଁ। ଆଉ ସବୁବେଲେ କାଁ ହେସି, ବଡ଼ମାନଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଥିସି। ତ ଯେନ୍ମାନେ ବଡ଼ମାନେ ଯେନ୍ କଥା କହିଥିସନ୍, ତ ସେଟା ମାନବାର୍କେ ପଡ଼୍ସି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଦେଖୁଁ, ଆଗ୍କେ ମୁଇଁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁଛେଁ ଆଉ ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ, ଆପଣମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସାଫ୍ ସୁତର୍ ପୁରା କରିଦେଲି। ଇଟା ଯେନେ ଯାହା ସବୁ ଜିନିଷ୍କେ ରଖିଦେଲି। ଆଉ ଏଟା ଦନା ଯେନ୍ କିନି ମଙ୍ଗଳବାର କରିଥିଲି ଯେନ୍, ତ ହେଟା ଆନିଥିଲି, ତ ସେଟା ବି ଥିଲା ଯେ ଏଟା ଝାରି ଝୁରା କରି ଟିକେ ରଖିଦେଇକରି ବଣ୍ଢେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ମଝିରେ ଝାରି ଝୁରା କରି ସଫା ସୁତର୍ କରିଦେଲେ କିନି ସଫା ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଯଦି ପଡ଼ିଥିବା ଏନ୍ତା ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡା ହେଇକରି କିନି, ସେ ଜିନିଷ୍ଟା କିଛି ମଝିରେ ମଝିରେ ଟିକେ ସାଫ୍ ସୁତର୍ ନା କଲେ କିନି ମଇଲା ହେଇକରି ପଡ଼ିଥିସି। ତ ମଝିରେ ମଝିରେ ସବୁକେ ଟିକେ ଝରାଝୁରି ମୁଇଁ କରିଦେସି। ଆଉ ମତେ ଟିକେ ସଫା ସୁତର୍ ଟିକେ ନା ହେଲେ ଭଲ୍ ନା ଲାଗେ। ଯାହା ହେଲେ ବି ମୁଇଁ କିନି ଖାଇବାରଟା ନାଇଁ ଖାଁ, ଦିନ ଭର୍ ପଛେ ହେନ୍ତି ରହିଯିମି କିନି, ଆଉ ଘର୍ ଦୁଆର୍ ଟିକେ ସାଫ୍ ସୁତର୍ ନାଇଁ ହେଇଥିଲେ କିନି, ମୋର୍ ଗୁଟେ ଗୁଣ, ମତେ ଭଲ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗେ, କାଁ କରମି। ଆଉ ହେନ୍ତି ଯଦି ସଫା କରୁଥିମି କିନି, ଖାଇବାରଟା ବି ଆର୍ ସୋର୍ ନାଇଁ କରେ, କେତେ ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିସି ଯେ। ଆଉ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଟାଇମ୍ରେ କରସି କିନି, ରନ୍ଧା ରୁନ୍ଧି ଟିକେ ସାରି ଦେସି ଦେଖିକରି, ଆଉ ଏନ୍ତା କାମ୍ ମାନେ କରସି। ତ ଯଦି ଦେଖିଦେଲି କେନ୍ଟା ଗୁଟେ ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ କିନି, ସେନୁ ଏଥର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ବାକି ଯାକର କାମ। ତ ହେନ୍ତା ଥିସି ଥିସି କିନି, କେନ୍ଟା ଗୁଟେ ଯଦି ଆନବାର୍ ହେଲା କି ଦେଖିଦେଲି ଟିକେ ମଇଲା ମଇଲା ସେ ଜାଗାରେ ଲାଗ୍ଲା, ଏଥର ସେନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା ମୋର୍ କାମ। ଏଥର ସେନୁ ଲାଗିଥିବା ଯେ ଲାଗିଥିବା ଯେ ଆର୍ ସରେ ନାଇଁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁକେ ଝାରି ଝୁରା ଦେଲି, ଜିନିଷ୍ ପତର୍ ସବୁ ରଖି ରୁଖା କରି ଇଟା ବଣ୍ଢେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ପୁଛି ଦେମି। ହେନ୍ତା ହେସିନ, ମଝିରେ ମଝିରେ କାମ୍ ବାହାରୁଥିସି। ଆଉ ଯଦି ଏନ୍ତା କିନି ବଣ୍ଢେଇ ବୁଣ୍ଢା ଦେଲେ ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଲାଗ୍ସି କିନି, ପୁଛି ଦେଲେ ପୁରା ସଫା ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଦେଖିକରି ବି କିନି ଦୁଇ ଥର ତିନ୍ ଥର ବି ପୁଛି ଦେସି। ଆଉ କାଁ କର୍ମା, ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡା ଯଦି ଲାଗ୍ଲା ବଏଲେ ତ ହେନ୍ତା ପୁଛବାକେ ପଡ଼୍ବା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମିଟୁକେ କେନ୍ତି କ୍ଷୀର ଟିକେ ପିଉଛନ୍ ସେ। ଇଏ ଟିକେ ଖାଏନି ସବୁ ଜିନିଷ୍ କିନି, ତ କେତେ ଖୁସିରେ ମିଟୁକେ ରଖିଛନ୍, ଆପଣମାନେ ଭିଡିଓ ଦେଖିକି ଜାନି ପାରୁଥିବେ। ହେଲେ କାଁ କରବେ, ଇଏ ଥରେ ଥରେ ଚାବି ବି ଦେସି ବାହାର କଲେ, ତାକେ ବିରକ୍ତି ଲାଗ୍ସି। କାଣା କାଣା ଜାନି ପାରୁଛେ, ଥରେ ଥରେ ଚାବି ଦେସି ବି। ଆଉ ଏଟା କେନ୍ତା ତାକେ ଚାମଚରେ ଏଟା କ୍ଷୀର ପିଉଛନ୍ ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଟିକେ କରି। ଆଉ ନିଜୁଲ୍ ଆର୍ ଇ କରି କିନି ବେଶୀ, ତାକେ ବେଶୀ ଭଲ୍ ପାଏସନ୍। ମୁଇଁ ଟିକେ କମ୍ ହେଲେ ବି। ତ ଦେଖୁନ୍, ତାକେ କ୍ଷୀର ପିଉଛନ୍। ତୁଇ ମୁଟା ହେବୁ, ତୋର୍ ବୁଦ୍ଧି ହେବା ଯେ, ଆଉ ଆର୍ ଟିକେ ବଲ ପାଏବୁ ଯେ ତୁଇ ଚାବ୍ବୁ ଭଲ୍ ଭାବେ ବୋଲୁଛନ୍ ତାହାକେ। ତ ମୁଇଁ ମ୍ୟୁଟ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ତାହାକେ କହୁଛନ୍, ସେ ଚାବୁଥିସି, ଥରେ ଥରେ ଘାଏ ଘାଏ ଚାବି ପକାସି ବି। ତାହାକେ ଯଦି କିଛି ଗୁଟେ ରାଗ୍ ଲାଗ୍ବା କି କିଛି ଗୁଟେ ଲାଗ୍ବା ବଏଲେ କିନି, ଚାବି ଦେସି ବି ଘାଏ ଘାଏ। ତ ହେତେ ବେଶୀ ନାଇଁ ଚାବେ, ଆଗୋ ଚାବି ଦଉଥିଲା, ଏବେ ଟିକେ ଆଉ ନାଇଁ ଚାବବାର୍କେ ବିଲକୁଲ୍ ବି। ଆଉ ଇଟା ସେ ଆନିକରି, ସେ କ୍ଷୀର ପିଇ ସାରିଲା ପରେ କିନି, ଇଟା ନିଜୁଲ୍ ଆନିକି ତାହାକେ କେନ୍ତା କରି ତାର୍ କୁଲେ ବସେଇକି ତାହାକେ ଦେଖୁନ୍ ଶୁଏଇଛେ। ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିପାରୁଥିବେ କେତେ ସ୍ନେହରେ ତାକେ ରଖା ହେଇଛେ ଯେ, ଆଉ ଘରର୍ ଛୋଟ୍ ଛୁଆକେ ଯେନ୍ତା ରଖସନ୍ କିନି ଖୁସିରେ, ଇ ତାକେ ବି ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରିଛନ୍। ତାକେ ପୁରା ଉଢ଼େଇ ଉଢ଼ା କରି କିନି ଖଟେ ଶୁଆବେ। ତ ବାଇଚାନ୍ସ ଯଦି ଶୁଇ ପଡ଼ଲେ କିନି, ତାର୍ ଦିହେ ଶୁଇ ହେଇଯିବା, ତ ଜାନି ନାଇଁ ପାରେ। ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ ଆନିକରି କିନି ଟିକେ ଶୁଆସି, ଆଉ ଆନିକି ତାର୍ ଜାଗାରେ ତାର୍ ପଞ୍ଜୁରୀ ଭିତରେ ଛାଡ଼ି ଦେସି। ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ଜାନି, ଦେଖବେ ପୁରା ଉଢ଼େଇ ଉଢ଼ା କରି ଶୁଇଥିବେ, ତ କିଏ ନାଇଁ ଜାନିକି ବି ଶୁଇଦେବା, ବସିଦେବା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ତାର୍ ଜାଗାରେ ସେ ଫ୍ରିରେ ରହେବା। ବଲ୍ ଜଲେଇ ଦେଇଛେ। ଆଉ କେତେ ବେଲୁନ୍ ପୁରା ରଖିଛେ ଦେଖୁନ୍। ବେଲୁନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି, ଗୁଟେ ଗୁଟେ କେତେ ବେଲୁନ୍, ତାର୍ ଇଟା ଚାଲିଛେନ, କାମ୍ ଘରେ ଚାଲିଛେ। ଆଉ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ କିନି ଇହାଦେ ବେଲେ। ଥରେ ଚାହା ପିଇ ସାରିଲିନ, ଆଉ ଥରେ ଯାଉ ଗରମ କରିକରି ପିଇଦେମା। ଯେତେ ଥଣ୍ଡା ବା, ହେତେ ଅଧିକା ଚାହା ପିଇବା ଲାଗି ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ସି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଚାହା ବନେଇଦେମା। ଆଉ ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଗଲାନ। କେତେ ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ? 6:30ଟା ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ବାବୁ କେନ୍ତା ତାର୍ ଖେଲ ବୁଲ ଚାଲିଛେ, କେନ୍ ଲିଚୁ ବଲ୍ ଲଗଉଛେ, କେନ୍ କାଣା ଲଗଉଛେ, ବେଲୁନ୍ ଲଗଉଛେ, ଆଉ ତାର୍ ଚାଲିଛେ। ତ ଏମାନଙ୍କୁ ବି ଯାଉଛେଁ ଟିକେ ଦେଖମି, ହେନା ବସମି ଆଉ ପଢ଼ାପଢ଼ି ମାନେ କରବେ। ତାର୍ ପରେ ଯାହା କରମି, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ସେୟାର କରମି। ତ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ଚାଲିଛେ ଚେୟାର ଟେବୁଲ ଉପରେ ଠିଆ ହେଇକରି। ଆଉ ଆଜି ଟିକେ ସଫା ସୁଫି କରିଦେଲି, ଛାୟା ଉପରଟା ଟିକେ ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡା ଥିଲା କିନି, ବଏଲେ ଟିକେ ସଫା କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ କାଁ ହଉଛେ, ବେଶୀ ମଇଲା ବଏଲେ କାଣା, ପୁକ ଯେନ୍ ହଉଛନ୍ କିନି, ଇନେ ଲାଇଟ୍ ଜଲେଇ ଦେଲେ ଏତେ ଜୋର ସେ ପୁକ ହଉଛନ୍ ଯେ ବିଲକୁଲ୍ ଇନା କିଛି ବି କରି ନା ହେବା। ସେ ପୁକ ମାନେ ସବୁ ହେନେ ଝଡ଼ି ଝଡ଼ିକି ଆଜି ଏତେ ପୁକ ପୁରା ବାହାରିଲେ ସବୁ, ଇ ଗୁଣ୍ଡ ସବୁ ଟିକେ ସଫା କରିଦେଲି ଯେ। ଆଉ ତାର୍ ଗୀତ ଗାଇ ଚାଲିଛେ ବାବୁ ସିଆଡ଼େ ଡେଗା ଡୁଗି କରି। ଆମ ବନଉଛେ ଚାହା। ତ ଆପଣମାନେ ବି ଯଦି ପିଇବାର ଅଛି ବଏଲେ ଆସୁନ୍, ଆଉ ଆସଲେ ତ ଜରୁର ଆପଣମାନେ ପିଇବେ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପିଇବା ସାରିଲି ନା ଦୁଇଥର, ଆଉ ଏଇଟା ଫେର ଗରମ କରିମି, ଆଉ ବାକି ଅଛି ଯେନ୍। ଆଉ ପିଇମି ଚା। ଆଉ ଜଣେ ଭାଇ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ ଯେ ଦିଦି, ତମେ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷାରେ ଭିଡ଼ିଓ କର ଯେ ତମର ଭ୍ୟୁଜ୍ ବି ଆସ୍ବା ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବର ବି ବଢ଼ବେ, ଆଉ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷାରେ କହେଲେ ସମସ୍ତେ ବୁଝିପାରବେ ବୋଲିକରି। ସେ ଭାଇ କେତେ ମୋର୍ ପ୍ରତି ଖ୍ୟାଲ ରଖିଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିଲି, ସେ ଭଲ୍ ଭାବେ ଶୁନିଛନ୍ ସେ ଭିଡ଼ିଓଟା, ଆଉ ମତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କମେଣ୍ଟ ଲେଖାନ୍ ବି କରସନ୍। ତ ସେ ଭାଇକେ ମୁଇଁ ଆଉ କାଣା କହିପାରମି, ମୋର୍ ପାଖେ ଆଉ କିଛି ୱାର୍ଡ଼ସ୍ ବି ନାଇନ କହେବାର୍ ଲାଗି। ତ ଏତ୍କି ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ ଆଉ ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଦଉଛନ୍ ଯେ ସେଥିର୍ଲାଗି ବହୁତ ବହୁତ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆଉ କାଁ କର୍ମି, ମୁଇଁ ତ ହିନ୍ଦୀ ବୁଝି ପାରସି, କ୍ଲିଅର୍ ସେ କହି ନା ପାରେ। ମୋର୍ ହିନ୍ଦୀ କହେଲେ, ଶୁନଲେ ଆପଣମାନେ ପୁରା ଜୋର୍ ସେ ହସ୍ବେ, ହସି ହସି କରି ପୁରା ପେଟ୍ ଫୁଲିଯିବା। ତ ମୁଇଁ ସେଥିର୍ଲାଗି ହିନ୍ଦୀ କହେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା ନାଇଁ କରବାର୍। ମତେ ତ ସେଟା ଗୁଟେ ପୁରା କହେବାର୍ ଲାଗି ମତେ କେତେ କଷ୍ଟ ପୁରା ହେସି ଯେ ପୁରା ନା କହୁନ। ହେଲେ କାଁ କର୍ମା, ଯେହେତୁ ସେ ଭଲ୍ କଥାଟେ କହିଛନ୍, ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କର୍ମି କରବାର୍ ଲାଗି ଯଦି ହେବା ବଏଲେ। ତ ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଆଗ୍କେ ବି ଏନ୍ତା ସପୋର୍ଟ କରୁଥାଉନ୍, ଏନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କମେଣ୍ଟ ଲେଖାନ୍ କରୁଥାଉନ୍, ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଦଉଥାଉନ୍, ଆଉ ସବୁବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ମୋର୍ ଉପରେ ଥାଉ। ଆଉ କାଁ କର୍ମା, ଯାହା ହେଲେ ବି ଟିକେ ସେୟାର କରୁଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଭିଡ଼ିଓ କରି କରି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରା ଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ କିନି, ଭିଡ଼ିଓ ନା କରିପାରିଲି। ଆଉ କାଣା କି ମୁଣ୍ଡ ମୁଣ୍ଡା ସଫା କରବାକେ ଥିସି, କରଲି, ଆଉ କିନି କପଡ଼ା ବି ବହୁତଟେ ପଡ଼ିଥିଲା, ତ କପଡ଼ା ବି ଟିକେ ସଫା କରସି, ବାହାର କରସି ମଝିରେ ମଝିରେ। ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ 2-3 ଦିନ୍ ଡ୍ରେସ୍ ଟିକେ ସଫା ନା କଲେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା କିନି ତରତର ହେଇକି ରାନ୍ଧଲି ଯେ କିନି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ସେୟାର କରି ନାଇଁ ପାରିଲି। ଆଉ ଇଟା ଏନ୍ତା ସବୁ କରିଛେଁ। ଆଉ ଦିନେ ଦିନେ ଏତେ ତରତର ହେଇ ରାନ୍ଧବାକେ ପଡ଼୍ସି କିନି, ଭିଡ଼ିଓ କରବାର୍ ଲାଗି ବିଲକୁଲ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି କି ରାନ୍ଧି ରୁନ୍ଧାକେ ରଖିଦେସି ବଲସି, ପୁରା ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି। ହେନ୍ତା କାମ୍ ଥିସି ଯେନ୍ ଦିନ କିନି, ହେନ୍ତା ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି। ଜୋରସେ ଭୁକ କଲାନ କିନି ମୁଇଁ ଆଳୁ ବାନ୍ଧା ସେ ଖାଇ ପକାଲିନ। ଆଉ ଲେଟ୍ ହେଲା ଆଜି କିନି ବୋଲେ, ଆଜି ମୁଇଁ କିଛି ବି ରେସିପି ସେୟାର ନାଇଁ କରି। ଆଉ ଟିକେ ଇଟା ଖାଲି ଦେଖେଇ ଦେସି ବୋଇଲି, ଆଉ ଟିକେ ଆଜି ମୁଣ୍ଡ ମୁଣ୍ଡା ସଫାସୁଫି କରି କପଡ଼ା ଧୋଇଲି, ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା। ଯାହା ହେଲେ ବି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛି। ବହୁତ ଭଲ ଅଛି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମିଲ୍ ମେକର ସମସ୍ତଙ୍କର ବହୁତ ଫେଭରେଟ୍। ତ ଆଲୁ ମିଲ୍ ମେକର ତରକାରୀ କେନ୍ତା ଅଛି ଜରୁର କରିବେ। ଆଉ ମତେ କିନି ଏନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ଝୋଲ ଥିଲେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି, ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଆଉ ନିଜର ପସନ୍ଦ। ପସନ୍ଦ କରସୁଁ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ କରବାଟା ମୋର୍ ଲାଗି ବହୁତ କଷ୍ଟ ହଉଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ହିଁ ଜାଣି ପାରୁଥିବେ କି ମତେ ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, କେତେବେଲେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରବାର୍ ଥିବା କେନ୍ ଜିନିଷଟେ, ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ଭୋକ୍ ଲାଗିଥିବା ନ, ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଦେଖୁନ୍, ଟ୍ରାଇପଡ଼୍ରେ ଲଗାବେ, କ୍ୟାମେରା ଅନ୍ କରବେ, ଭିଡ଼ିଓ କରବେ ବୋଲେ ଟିକେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଲେଟ୍ ହେବା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ କରିପାରେ ସବୁବେଲେ। ଯେନ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଯେନ୍ଟା ଚାହିଁଲେ ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ବି ଭିଡ଼ିଓ କରି ନା ପାରେ, ହେନ୍ତା ହେସି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ଦେଇଦେଲି ଆଉ ଭାଗବତ ଟିକେ ପଢ଼ୁଛେଁ। ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କରିକିନି ଘରେ ସବୁବେଲେ କାମ, ସବୁବେଲେ ଯେତେବେଲେ ଗୁଟେ ହେଲେ ଯେନ୍ଟା ବାହାରି ପଡ଼ବା, ହେନ୍ତା ହଉଥିସି ନ। ଆଉ ଇଟା କିନି ଯେନ୍ ବାହାଘରରେ ନେଇଥିଲି ଶାଢ଼ୀ ସୁଢ଼ା, ସବୁଗୁଡ଼ା ସଫାସଫି କରିକି ତାକେ ଆଇରନ୍ ଟିକେ ଦେଇକି ରଖିଦେମି। ଇଟା ମୁଇଁ ଆଇରନ୍ ଦେଇ ସାରିଥିଲି ନ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ଆନିକରି କିନି ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ କରି ପକେଇଛନ୍, ବାବୁ କିଏ କରି ପକେଇଛନ୍। ତ ଏନ୍ତା ନ ସବୁବେଲେ ଇଟା ନାହେଲେ ସେଟା, ସେଟା ନାହେଲେ ସେଟା କାମ ବାହାରୁଥିସି ନ। କେତେବେଲେ ବସିକରି 2 ମିନିଟ୍ ରହେମି ବେଲେ ହେନ୍ତା ରହି ନାଇଁ ହୁଏ। ଯେନ୍ଟା ହେଲେ ଟିକେ ଟିକେ ବାହାରୁଥିସି। ଆର୍ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ବାହାର କରସି କିନି, କେନ୍ଟା ଟିକେ ସଫା କରବାର୍ ହେବା, କେନ୍ଟା ଟିକେ ଝାଡ଼ବାର୍ ହେବା, ହେନ୍ତା କରୁଥିସି ନ ବୋଲିକିରି ମତେ ସେତୁଲେ ବେଶୀ କାମ ବାହାରସି ଲେଖେନ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁଟା ଆଇରନ୍ ପତର୍ ଦେଇକରି ଇଟା ରଖିଦେମି। ଆଉ ଆପଣମାନେ କିନି ଏନ୍ତା ସପୋର୍ଟ କରୁଥାଉନ୍, ଟିକେ ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରୁଥାଉନ୍, ଟିକେ ଟିକେ ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଦଉଥାଉନ୍। ଧୀରେ ଧୀରେ ଟୋପା ଟୋପାରେ ଯେନ୍ତା ଗୁଟେ ସମୁଦ୍ର ଗଢ଼ା ହେଇଆସି, ଟୋପା ଟୋପା ପାଣି ଟୋପାରେ ଯେନ୍ତା ବୋଲସନ୍, ହେନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରୁଥାଉନ୍, ଟିକେ ଟିକେ ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଦଉଥାଉନ୍। ଧୀରେ ଧୀରେ କାଣା ହେବା ଯେ ଦେଖମା ଆଗ୍କେ, ସେଟା ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ହାତେ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ତ ଚାହେଁଲେ ଆଗ୍କେ ନେଇ ପାରବେ, ଆପଣମାନେ ଚାହେଁଲେ ବୁଡ଼େଇ ବି ପାରବେ। ତ ସେଟା ରହେଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ। ତ ଆପଣମାନେ ଯଦି ମତେ ସବୁଦିନ ଏନ୍ତା ଭେଟବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ତ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦଉନ୍। ଯଦି ନା କରବାର୍, ତାହେଲେ ଏତ୍କି ବେଲ୍ ତକ୍। ଆଉ କାଁ କର୍ମା, ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଟିକେ କରି କେତେ କାମ ବାହାରଲା। ତାପରେ ହେଟା ସବୁ ଆଇରନ୍ ଦେଇ ସାଇଲି। ଆଉ ହେଟା ବାବୁକେ ଟିକେ ବସିଲି, ପଢ଼ଲା, ସେ ନାହେଲେ ନା ପଢ଼େ। ସେନେ ବସିଥିମି ବେଲେ କିନି ସେଥିରେ ବି କଧରିକି ଝୁମରି ପଡ଼ୁଛେ। ଆଉ ଶୀତ ଜୋରସେ ହଉଛେ କିନି, ଉଢ଼ି ଉଢ଼ା ଦେଲେ ଆପେ ଆପେ ନିଦ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ହେଟା ଦେଖୁନ୍, ତେଲ୍ ଟିକେ ହେଟା ମାଖି ଦଉଥିଲି। ଚୁଟି ତ ସବୁ ଝଡ଼ୁଛେ, ଆଉ କାଁ କର୍ମି? ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ନେ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ଦେଖାମା ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ, ସେତ୍କି ବେଲ୍ ତକ୍ ବାଏ ବାଏ।